Na in afèr pou dir moin ? Oué. Ou koné Sangara Difé lé mor. Oui, mésyé Sangara Difé. Monsieur Sangara Difé, oui, parce que c'était un grand homme, hein. Ah, bah oui, hein, quand même. Et c'est un homme de savoir. Oui. Et puis, c'est un homme cultivé. Oué. Et puis, il avait des grandes connaissances. Et puis, il était quelqu'un qui ne cache pas les choses, hein, quand il connaît quelque chose. Li di aou. Li di aou, li. Ouais, ouais. Il était un peu crash, comme il dit là, hein, cash. Ouais, c'est-à-dire qu'il dit ce qu'il pense, il cache rien, lui. Oué. Parske li koné kan li va mor, in, é ben, li ramèn pa sa avèk li. Oué. Si le moun la koné in trik. Son malèt liv, bien avèk li ? Son malèt liv, non, lé la, son fi la di amoin, vien pran. Oué. Ben, ma di, ben, ma réfléshi, parske mi di, lès pou sé pti zanfan. Ben oui, bien sûr, ça, c'est un héritage, tout ça, hein. Parske moin, ma pa bezoin tou sa la, moin. Oué. Ben, mi di, ma di, zot réfléshi, parske moin, ma pa bezoin de sa. In, dakor. Moin, ma na dot zafèr, ma pa bezoin de sa, moin. Et voilà. En tout cas, c'était un monsieur que nous avons connu pendant longtemps, pendant des années, hein, qui venait raconter des histoires chez nous tout le temps, et des histoires sensées, parce que ces histoires-là avaient un sens. Ah oui, il avait une vérité, hein. Oué. É li té prévoir dé shoz, parfoi, ki ariv vréman, in. Li té di dé shoz ki té ariv vréman, in, atansion, in. Oué, oué. Ah, sé in boug, koman dir sa ? Té parèy, in pé kom Paul Vergès, sé... Ah bon ? Ba, un grand visionnaire ? Ouais, un visionnaire, hein. Un visionnaire. Sé in vizionèr, li. Oué, oué. Épi, li té koné in pé dan tout lé relizion, li té di, épi, té in om de savoir, li té konmsa, sa té vien an li, dan son tèt a li, in. Oué, oué, ègzakteman. É bon, la, nou fé ali in omaz. Ben, mi fé ali in gran omaz. Parske bokou d'moun la pa konèt kan li lé mor. Parske mi espèr, mi kroi ke laba, le krématoriom, laba, noré té plin. Oué. Mé se zour-la, bon, ben, moin, mi té la, ma parti. La famiy la voulu faire dans, bah, mais ma la pris au dernier minute aussi par des personnes. Dommage, hein, parce que il aurait été très bien que beaucoup de gens, ils puissent faire aussi un petit hommage ali avant de partir, hein, voilà, voilà, voilà. Vien voir ali sur ses derniers jours, en tout cas, au crématorium de Prima. Hein, ça s'est pas fait, mais c'est pas grave. Non, mé sé zanfan la voulu fèr dan l'intimité. Voilà. Mais c'est leur choix. Ba, sé leur choix. Nou respèk leur choix, in. On respecte. Ba, zot la mèm pa voulu mèt a la radio. On respecte aussi. Bon, ben, nou respèk tou sa la, parske, bon, ben, Sangara Difé, sé in pti kouzin de mon papa, dizon, in. In désandans koté nou-mèm, in, koté la famiy Coindin. Ben, mi vé dir ke, bon, ben, sé pa in ti paran éloigné, mé nou lavé bokou d'estime pou li. Voilà. Ou lavé bokou d'estime pou li, moin lavé bokou d'estime pou li. Ou sa Maurice, ou sa Wally, ou amèn ali restoran, ou amèn ali manzé. Ou té fé bokou de shoz pou li, é sé kou d'fil du samedi midi, lorsk mi manz maman, ah, oui, va mank anou in ti pé osi, in. Ah, va mank anou in pé. Ah, oué, oué, va mank anou. Li lavé toujour in ti kou d'téléfone, ke li soi isi a La Réunion, li soi a Maurice. Oué. In ti kou d'fil le samedi midi, toujour pou dir, ben, sa va, sa va, tout va bien, et cetera. Li pri pou moin, li pri pou tout, li pri pou tout le moun. Oui, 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 li fé dé mantra. Li fé dé mantra pou moin osi, li. Oué, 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 oué. Ba, mi regrèt parske sur sé dernié jour, moin la pa pu alé voir li parske li té vé a tou pri voir moin. Oué. É ben, sa fiy la apèl amoin de sa la, di amoin, ben, papa, li vé voir aou, papa, li vé voir aou. Mé, ou koné, moin té in ti pé débordé, moin lavé in pé travay, tout sa, mé té pé pa alé voir li parske li lé dan le sud. Oué. É ben, mi regrèt parske pétèt ke lavé dé shoz a dir amoin. Oué. É ke, bon, ben, moin la pa pu alé voir li. É bon, alor, OK, in. Sé son dernié jour, ben. Épi, sa fiy la di amoin konmsa, li vé ke Jean-Claude i fé in omaz a la télévizion, i refé in trik. Konmsa, zot i voi, ben voilà, sé ou la fé. Parske zot i vé voir zot papa maintenant a la télé. Lé bon. La, pandan ke nou parl, nou na dé zimaz ke lé pasé dèrièr, lé zimaz de mésyé Sangara Difé ki pas osi dèrièr. Donk, du kou, voilà, sé in ti omaz ke nou fé pou li. Ah, lé trè bien, Jean-Claude, trè bien. In ? Ben, nou espèr ke sa famiy va pu regard ali a la télé. De tan zan tan, voilà, in ti trik pou lé zan, pou lé Rényoné, pou lé zan ki lé koni. De tan zan tan, li mèt sé ti zémision ke li fé shé nou. Lé zan i èm bien, in. Oué. In, li na bokou, li la fé énormeman de ti média avèk nou, de ti vidéo avèk moin. Ah oué. Ah oué, oué, oué. É de tan zan tan, li va mèt sa a la télé pou rémémoré in ti pé sé zaksion, tout sak li fezé, tout sak li diskité sur tout lé sujé divèr é varié, in, sur lesquels li revené de tan zan tan, ke se soi lé zangré pou mèt dan lé shan, an pasan par le rekin, la rout di litoral, é Krishna, Vishnu, Brahma ou autre. É ben, é tout sa va mank anou. Durga, Kali. Tout sa va mank anou. Ah oui. In, lé bon. In boug té koné in liv la priyèr par kèr. Ben oui, voilà. Mèrsi bien alor, Valère. Bon, ben, nou artrouv, Jean-Claude. Ben, ou koné, sa fiy la di amoin konmsa, ke sé sann lé la. É ben, zot i atann la dérogasion. É apré, pétèt, sé ou va alé, va fé lé sann. Bon. É sa, mi atann la fiy apèl amoin kan li lé paré, in. Oué, oué. Bon, OK. Li té èm bien la mèr, pétèt. Oué, li té èm bien la mèr. Nou va, nou, si mon bato, pi nou alé mèt ali dan la mèr laba. Oui, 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 oui. Ba, nou va alé, nou va alé. Mi atann son ti zanfan, son ti fis arivé. Mé bon. Épi, o moi de mé, pétèt, sa fiy va apèl anou. Lé bon. Nou atann. Oué. Mé bon. Mèrsi, Valère. Alé, bin, Jean-Claude, bin, osi, mèrsi bokou pou tout sak ou fé. É big up Kanal Austral. Lé bon. É mi éspèr revoir Sangara Difé souvan sur Télé Kanal Austral. Oué. É si Télé Kréol osi i vé difizé, mi anvoy pou li. Bin, si Télé Kréol i vé, Jean-Claude i done azot dé, troi zémision, in, sé pa in problèm. Lé bon. Sirtou Thierry Araye, sé in gran kamarad aou. Bin oui, biensir, bon. Alé, Valère, nou artrouv. Alé. 6 minutes pou parl de mésyé Sangara Difé, lé pa asé, in, mé 6 minutes, sé pou remémor anou in ti pé tout son pasé. Oué. Mèrsi bien.